Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé. Est-ce qu'on se fait plaisir ce soir ? Nou kay gadé sa. Donk la, sé zòt é mwen. Le face à face. Nou kay mèt sa. Alé. Je salue mon ami Sylvester qui m'a donné l'opportunité d'être là ce soir. Et toute l'équipe Boss qui est là aussi, Boss Paris, Boss Guadeloupe, Boss Saint-Paul, Boss toupatou. OK. Nou va fè sa ansanm. Dé fwa, an ka lévé lè swa pou mwen chèché, an sa pou pa lwen, an sa sòti kò-a. Nou adan, nou adan. Mé an bèl si lè ba an dépozé. Sé sa. An pa ka tann ayen, an pa ka tann ayen. Sé sa. Bèl, hey, oh. An té lésé pou pa touché mwen, an té lésé pou pa volé mwen, an té lésé pou pa janmen vini touché kè mwen. An té lésé pou pa volé mwen, wi, lésé pou pa touché mwen, pou lanmou pa janmen, janmen. Everybody say, say, oh, oh, oh. Everybody say, yeah, yeah, yeah. Tout le monde, sa rivé, sa rivé. Koté-la, sa rivé. An pa ka tann. An poko tann. Sa rivé, sa rivé. Koté-la, sa rivé. Manman. Tonbé ajou. Fò pa kwè mwen sou, enben, enben kanmenm, on dit je t'aime, dé mo damou, dé mo pou toujou, enben kanmenm, on dit je t'aime, dé mo damou. Palé mwen dè débi a'w. An kijan ou fè koumansé adan mizik-la ? Oh, sa, an té jenn ti boug, an té ka fè podium de quartier, dé biten kon sa. Jiska jou, bon, an koumansé touché on klavyé, an koumansé konpozé, épi an entégré Fusion. É vwala, sé pati. Èskè ou té ni dé fanmi ki té adan sa ? Non, a ma konésans, an ka fè pati dé ra moun an fanmi an mwen ki ka fè mizik. Donk, an pa té ni pon fanmi spésialman an mizik, kwa. An kijan ou ka fè enspiré'w ? Oh, de tout, de la vie, des vécus, des amis, de ça, sans sorte de globalité. Anvi di, èskè ou pran ba an pyébwa, oben ou kay bò lanmè, oben sé lavi dè toulé jou ? Non, non, sa sé té avan, sa sé té sa yo té ka di avan, bon. Mé non, mé bon, ou pé èt anba pyébwa, mé a pa pyébwa-la ka enspiré'w, sé plito o fon dè vou menm, sé la enspirasyon-la yé. Èskè dépi tou piti ou té ja ni lidé dè ékri, ou té ja ni lèspri-lasa ? Ah non, mwen toujou enmé mizik, dépi laj dè 5 an, toujou enmé mizik. Mwen toujou enmé mizik, mwen toujou dèyè mizik, dépi laj dè 5 an, dépi kan ou koumansé pran konsyans dè mwen, sétadi kè, sa vlé di an faz lè ou bébé, épi lè ou koumansé konprann kè ou sé on timoun. An té enmé mizik, en. Adan domèn-lasa, èskè ou ka twouvé dé moun pou pé édé'w ? Édé ? An pa konprann ka ou vlé di. Le mot aider. Mé ka ou vlé di, yo ka di, Yo ka di l'union fait la force. Èske lè ou té koumansé, ou touvé dé moun pou té... Ah, dakò. Non, bon, sa toujou ni on pakou. An ni zanmi an mwen kivédi Démétrius, ében, Tony, nou toujou travay ansanm. Nou, an pé pa kriyé sa édé, kriyé sa fraternité. Wè, kriyé sa fraternité, nou sé dé frè de konba. Donk, yonn ka pòté lanmen ba lòt. Yo toujou ka di lavi artis rèd, èske sé vrèman sa menm? Sa dépan jan ou ka vwè'y. Si ou pa ka fout on mèd, yo bizwen moun vwè yo, i ké rèd. Mé si ou ka travay, ou ka éséyé fè mizik a'w pou biten-la bèl, pou biten-la ni swing, pou biten-la bèl, ta plè le grand public. Ében, vwala, ou ka fonksyonné. Èske ou ka réyisi a fè le lien entre an nonm, ou sé an nonm en tant qu'être humain, et artiste? Sé menm moun-la. Sé menm moun-la. Pa ni pon diférans ant mwen, la, si sèn, épi mwen, dans la vie de tous les jours. Tout mésaj, pa ni pon yonn ki entèdi, an ké palé de sèks, an ké palé de fanm, an ké palé de nonm, an ké palé de lavi, an ké palé de tout biten, an ké palé de manjé, an ké palé de tout biten. Mé la plupart du temps, dan konpozisyon, èske sé dé biten ke ou ja viv, oben dé biten ke i ja rivé, ou ja vwè dòt moun ke i rivé yo? Non, sé an globalité. Sa pé èt mwen, sa pé èt dòt moun, sa pé èt an biten an vwè a la télé. Bon, la, an ka palé de Sarajevo, dan prèmyé chanson an mwen, Vérité Cachée, donk, an pò jan ay Sarajevo, mé sé dé biten ke ou tann, dé enfòmasyon, ou ka éséyé konprann li, épi ou ka éséyé tradui. Jistèman, apa de Vérité Cachée, ni égalman Marie. Bon, sé an mòso k'an ka afèksyonné. Wè. An tan ou di mwen dé ti mo asi mòso-lasa. Mé Marie, sé an mòso k'an ékri jistèman ba kolèg an mwen, ki té ka aprésyé an madanm. É i di mwen konsa èksprimé biten-la ba'y. Donk, atravè sa i di mwen, an kréyé chanson-la, Marie. Donk, a pati de istwa an moun, ou pé transfòmé an mòso? Byen si. Sé sa. Lè ou sé on otè konpozitè, bon, sa rèlativman senp. A ki moman ou ka santi ke lè ou kréyé an mòso, mòso-la ké fonksyonné, ké vin an tib? Non, a pa mwen ka santi ayen, a pa mwen ka désidé ayen. Sé ki moun? Ni dé biten ka désidé, sé Bondyé avè le public. Si Bondyé désidé ké fè sa an tib, i ké an tib. Si le public désidé sé an tib, i ké an tib. Mé mwen, pèsonèlman, pa désidé ke sé an tib. An pé pa fè sa an pon jan. La an ka sètifyé ke sé vré, paske an ja vwè'w dan prèstasyon, menm isi dan Au Cercle, wè, lè ou ka sòti an albòm, ou pé sav vrèman jan piblik-la ké pran'y. Vwala, sé yo ka désidé, épi, kon an ka di'w osi, si Bondyé vé ke ou konnèt le succès, ben, ou ké konnèt le succès. Si ou pa pou konnèt le succès, ou pé fè sa ou vé, en. Épi, ou ké rété anba tab. An ka pran ègzanp a Sans Souci. Wè. A lépòk a mòso-lasa, ou té vlé, wè, ou pòté sa vrèman, ki jan sa té ké fonksyonné. Wè. É lè ou rivé si sèn, an ki jan piblik-la aksèpté mòso-la? Non, sétadi ke Sans Souci a pa mété an avan. Sé piblik-la menm ki alé chèché mòso-la é ki mété an avan. Paske mwen, a pa Sans Souci an té pwogramé, an té pwogramé Amélia. É ou té ni Amélia, ou té ni Bandit, ou té ni dé mòso avan, en, é malgré tou, sé moun alé chèché, é yo di, a bon, yo enmé tala osi, donk, vwala, sé konsa sa pati. Lè mwen rivé fè sou le fil, paske pou mwen sa pa difisil. Paske la sa mwen li, sa mwen li. Jan mwen li, si bò ki pasé an kout fil, é dé moman talè ka li. Sé sa mwen li, sé sa mwen li, sé sa mwen li. Ou pé montré yon bisou, ou pé fè bijou, lanmou. É li apré dé jou, li lèv an li, ou fè an kado. Èske ni moun la? Tout moun ki la, hip hip hip. Pou le Cercle, hip hip hip. Pou Sylvestre, hip hip hip. Manman, manman, hey. Nou ka fè sa ansanm, nou ka fè sa ansanm. Sa ki konnèt chanté ké chanté, on y va. One, two, three. Lanmou sé li, lanmou sé. Lanmou sé sa, lanmou sé li. Lanmou pa janmen arété. Lanmou sé fò, lanmou sé fò. Tandé sé kalé nou, é sé li menm ka fè dansé. Tout lavi san jan arété. Enmé, enmé. Souvan sé pawòl é souri. Lanmou sé koul é moman. Konnèt plézi lè kò mélé. Lè ou ka palé dè Richard Birman, an ka raplé mwen, dan lé zanné 90, ou santi toujou palé dè duo-la, vou avè Catherine. 98, an ka sonjé kè lè ou té ka vini la fèt pou Jeunes Habitants, ou té ka chanté a dé, an té fè an entèvyou avè zòt, sa ka daté dè lontan. Avanti-lasa, i koumansé a ki moman? É kan ou pé di mwen sa, avanti-lasa? Bon, sètadi kè lavanti Réel Limit koumansé ègzaktèman dépi an pé vè lé zanné 95. Paskè, bon, an ékri prèmyé chanson a, anfen, yonn dé prèmyé tube a Alex, sé mwen ékri, lè mòso Rété. Mòso ka di, fò rété, mwen anvi tjenbé'w. Sé mwen ki ékri mòso-lasa. É apré, bon, nou vin rankontré nou toultan si sèn, donk nou di, bon, nou fè an parkou ansanm. Nou fè an parkou ansanm, donk 96, nou té ka rankontré nou toupatou, an Gwadloup, Matinik, Giyàn. Kòm nou té ni dé aktyalité té ka sanm. É answit, an 98, nou sòti an mòso komen, sé lalbòm Réel Limit, en. Épi bon, nou kontinyé. Mé il faut savoir aussi, sé kè moun-la pa sav sa, mé Réel Limit a pa té an group. Réel Limit sé té on konsèp. Sètadi kè nou té ka réini nou a dé moman byen prési pou nou té fè on biten byen prési. Sètadi kè nou té ka fè Réel Limit adan dé moman byen prési. Paskè prèmyé Réel Limit-la sòti an 98, mé dézyèm-la sòti an 2002, sètadi kè 4 an apré. É 3-la sòti an 2011. Tu vois? De 2002 a 2011, é bah ouais, donk sé pa on group kòmsi, ouais, nou té oblijé, nou té ka fè'y vréman paskè nou té enmé sa, nou té enmé fè dé kolaborasyon, tu vois. Donk sé té on konsèp, Uraré sé on konsèp. Et ton corps caresse, je le vis sous les bras. Baby. Tous ces larmes de tristesse, je ne te retiens en moi. Oh, je ne sais plus de tout ce qui se passe. Quand la souffrance touche ma tête, chercher, moi, chercher. Il y a du monde dans la salle. Comme une âme abandonnée, comme un cœur blessé. Aime mon cœur, ta présence. Je me perds seul dans la nuit noire. Tu me laisses en détresse, et je noie mon désespoir. Si je ne voudrais tout du monde, et si je voudrais le secours, Mé jòdi jou, ka nou pé di asi Réel Limit? Èskè i vivan toujou, oben i mò? Non, Réel Limit, non, mwen, an désidé arété Réel Limit, mwen konsakré mwen a Buzz, ki on nouvo konsèp k'an mèt an plas, mé avè plis moun. Avè plis moun, nou mwa uit, nou mwa uit adan Buzz, donk sé pli kosto, sé pli gwo ke Réel Limit. Sé pli difisil a manipilé osi, piske nou a uit, sa pa évidan de réini uit moun o menm andwa, uit kalandriyé diféran, é uit tèt d'afich, donk sé pa évidan, mé bon, sé on avanti imèn ki trè entérésan, ki trè anrichisan é ke nou ka tyenn a mennen a bout. Alò, ki signifikasyon a Buzz é ban nou non a sé uit atis-la? Buzz sé Best Original Zouk, sètadi ke nou ka réprézanté le zouk lokal. Ke se swa Gwadloup, Matinik ou Giyàn, mé sé le zouk lokal. Alò, nou ni misyé Alex Alexis ki sizé la, ki anba la la. Nou ni misyé Jean-Marc Ferdinand, nou ni la grann Jessie Belval, nou ni ankò Jimmy Desvarieux, nou ni osi misyé Jean-Marie Ragald. É nou ni osi Patrice Hulman, ki ka la avè nou osi. É nou ni mwen menm, ki Richard Birman, Joie Ronel. Èskè sa fasil de véyikilé? É osi Christian Nara, Christian Nara osi, ki avè nou. Èskè sa fasil de véyikilé mizik an nou, zouk-la? Wi, byen si. Sé on mizik kon tout lézòt, en. Paskè a on moman doné, moun té ka pozé yo la kèsyon, èskè zouk-la mò? Bon, sé dé moun ki pa sòti. Lè ou pa sòti, ou pé pa sav. Bon, non. Lè ou pa sòti, ou pé pa sav, mé le zouk, sé yonn dé mizik lé pli pwisan o monn. Paskè i tou piti, i tou piti, mé i ka déplasé anlo moun dan tout lé péyi di monn. Èskè ou ka sonjé prèmyé fwa ou monté si an sèn, monté si an podyòm, mé ki jan ou té yé? Paskè tout moun, prèmyé fwa yo ka ni yo trak. Ah non, mé bon, an toujou monté si podyòm, donk kon di, an koumansé pa konkou dè chan, la té adan fèt komin, donk sa vyé, kwa. Donk an pé menm pli sonjé ki prèmyé fwa an monté. Palé mwen dè vou, lésé mwen sav ki moun ou yé, pou mwen ba ou lanmou. Palé mwen dè vou, palé mwen dè vou, lésé mwen sav ki jan ou yé, pou nou pa fè an kou. Palé mwen dè vou. Mwen vlé konnen sa mwen kay rété vlé. Èskè sa va isi ? Hey ! Sa sé le show. Bon. Hey, nou va fè sa ansanm. Sé vre nou konplis. Jis tan nou vin stigmatisé, an té ké fè fiziyonè, ou kon siwo épi miyèl. Mé pa fann ki konpliké, sou nou mésaj kominiké, épi asyon kolé séré, nou té ké jis fè an plézé. Sé vre an té ka viv an jan akséléré, toujou prèmyé douvan lé té ni an boujé, anbyans vin bloké apré mèt dan lavi, chanpagn a gogo avèk kèk zanmi. An pa té ni konbiné épi fo santiman, sèl objèktif an mwen sé té alé douvan. Pa bizwen échanjé, tout sa té kalkilé, pou toujou konkli, wi, an chit ti karé. N'est-ce pas ? N'est-ce pas ? N'est-ce pas ? An souri partajé jisko bout de la nuit, midi à minuit, é apré sa fini. Laisse-moi tranquille. Sa fini. Non, comme d'habitude, c'est que tu viens faire un boulot, tu connais ton public, tu as des visages connus, tu as des gens qui viennent pour toi. Tu as des gens qui t'apprécient, qui te poussent, qui t'encouragent. Donc, il n'y a aucune crainte. Il n'y a aucune crainte. Et donc, mwen ja joué osi douvan dé kominoté ki pa ni ayen a vwè avè la Gwadloup, où tu te retrouves avec des gens complètement inconnus. Donk sé menm biten-la. Lè ou koumansé, ou ka voyé son-a'w désann, et puis au bout d'un moment, au bout de 15 minutes, ça y est, les gens sont avec toi. Alò, i ni le côté playback, mé i ni le côté live osi. Ouais. Sa pa ni ayen a wè, sé dé biten-lasa. Non, c'est des domaines différents. Des domaines différents, mais c'est le même objectif. C'est faire plaisir. Mé ki jan ou ka pé èksprimé-w lè ou an live ? Non, sé menm biten-la. Sétadi kè le live, ou ni plis maj pou fè dé biten kè, voilà, mé mwen, pou mwen, an playback osi alèz ki an live. An live osi, sé parèy, sé ni dé kontèks kè ou té préféré èt an live, mé ni dé kontèks ou préféré èt an playback. Alò, moman-la, kan ou té pasé a Riviera la ? An pasé anlo moman Riviera. Fò ou sav kilès. Le 16 mai 2015. Wi. Ah oui, donc, le 16 mai 2015, oui, c'était un super moment. C'est à revivre. Bon, de toute façon, on est amené à refaire, puisque le but, c'est de perpétuer la musique, c'est de pa ladjé et de voyé son désann. Sa ou anvi di fan a-w, pou nou fini ? À bientôt. Je vais transmettre un message qui m'est venu de certains de mes amis qui m'ont dit de vous dire : profitez de chaque seconde Bondié ban nou, sé enpòtan. Lanné-la koumansé difisilman, mé sa sé gras a mizik-la, gras a nou la, nou sanblé, nou ka mennen an biten pozitif. Nou kay chanjé lanné-la, nou kay mété an pozitif. Donk, nou pa ka gadé lèspri négatif la. Nou kay pwofité dè chak sègonn pou nou fè byen alantou an nou osi, paskè sé enpòtan dè fè byen toupré nou, pa lwen, toupré dabò, é answit sa kay pi lwen. Dè va-, dè moun an moun, sa kay lwen. Fini asé, misyé, woté chouval-la. Non, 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 madanm, tiré ké avèk la. Ou la ka ou koulé, madanm, mété wè dan ou. Woté chak la pou madanm. Ani, Ani, ou konprann, Ani? Lavérité. An jou lòt ké rélé, ayen pa ka rété kaché. An jou silans li ké brizé. Di lavérité. Ou savé byen ou mal aji, kavèsé tèt-la ka kwazé'w, paskè konsyans a'w ka rèpwoché. Ou ki té la pou pwotéjé, kèl tras ou ja lésé anlè po a'y. Ou fè'y grandi san mwen domaj, é fè'y té ni anlo kouraj, é tou sa ou ja travèsé. Mwen dézolé, ou ni an té ni lanmou an gran, konpa té pé montré souvan, paskè té ni an dézakò. Timoun an mwen, koté mwen, sé sanblé pou mwen. Jwé wòl an mwen, sé sanblé, timoun an mwen, koté mwen, sé sanblé pou mwen. Jwé wòl an mwen. Gadé sa ou ka fè, fè fanm pasé pou an méchan. Manti si mwen douvan lalwa. Mé sé vrèman nenpòt kwa. Ka gadé la souri'w, paskè pa mwen ki ké jijé'w. Anni konfyans adan Bondyé. An jou tou a ou ké rivé. Mèsi bokou. É bon, paré, en. Bon, oké. Nou ka chanté sa. Piskè sé sa i yé. Zanmi, nou ka alé. Oké. Zòt paré? Nou ka chanté sa? Oké. Quand je danse avec toi, au rythme de l'amour, je sens mon cœur qui vibre. Aïe, aïe, aïe. Parfois sur ta fenêtre, je te vois impatiente qui attend mon retour. Quand je t'appelle enfin et tu décroches même pas, mais tu te fous de moi. Oh, nou ka tjwé sa, nou ka tjwé sa. Mésyé Charles, nou pé sòti la avan dèmen. Ou sé ke ou sa ka annié, alò pa chèché mwen tren. Annou alé. Nou va fè sa ansanm. Et il est déjà l'heure de vous libérer, de vous laisser faire des noirs. Non, les noirs, non, j'ai lu sur une étude de médecine que faire des noirs, ça sauve. Sa ka ba kè a on dòt balan. Si kè a té ka pèd balan, nou té ka fè 6è a midi, alors qu'on fait midi à midi. Aïe, aïe, aïe. Pwofité de chak sègonn. Annou alé, Charles, c'est parti. Wè, bon, paré, bon, paré. Maké sa, maké sa, maké. Lévé, lévé, sé konsi lavi ka koumansé jòdi. Sa ou vé, sé pa an jès, tou sa évité, sé ou oubliyé. Sé pou sa viti, lè an nou ké fini an mwen, pou préparé an machan an chimen. Sa ou vé, sé pa an jès, tou sa évité. Péyi ki lé movèz pansé, é fè nou savé, avèk kèk fwa, pi mal ka plonjé'w dan mè. Ayen pa fini, souplé, kouté mwen. Est-ce que ça va ici? Anlè mwen lé men anlè, konsa, konsa. Anlè mwen lé men anlè. Tout moun konsa, tout moun konsa. Chak moun an moun, sa i pa ni moun vin jwenn mwen. An sajès, nou pa pi maléré. Pwofité de chak segond lavi-a, pwofité de chak minit Bondyé ba-w, pwofité de chak pawòl i lésé. Andidan-y ou ké twouvé an sajès, ou pa pi maléré. Hey, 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 la tèt a kat. Hey, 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 hey. Tsunami Cast. Hey, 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 hey. Gadé moun k ap péri. Sérié. Pwofité de chak segond lavi-a, pwofité pou fè byen alantou a-w, pwofité de chak pawòl i lésé. Andidan-y ou ké twouvé an sajès, ou pa pi maléré. Pwofité de chak segond lavi-a, pwofité, pwofité pou fè enmé timoun-la, pwofité, pwofité de chak pawòl i lésé. Andidan-y ou ké twouvé an sajès, ou pa pi maléré. Hey, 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 la tèt a kat. Hey, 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 hey. Gadé moun k ap péri. Gadé moun san zanmi. Ou sa pa wè ki an moucha. Money, money, money. Hey, an pa ka tann, an pa ka tann. Money, money, money. Sé sèks, money, money. Money, money, money. On va profiter ensemble. Hey, é pwofité de chak segond lavi-a. Pwofité, pwofité de chak minit Bondyé ba-w. Pwofité, pwofité de chak pawòl i lésé. Andidan-y ou ké twouvé an sajès, ou pa pi maléré. Pwofité de chak segond lavi-a, pwofité pou fè enmé timoun-la, pwofité de chak pawòl i lésé. Andidan-y ou ké twouvé an sajès, ou pa pi maléré. Hey, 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 hey. Ou sé pa ki an moucha. Money, money, money. Sé sèks, money, money. Money, money, money. An pa ka tann, an pa ka tann. Money, money, money. Money, money, money. Money, money, money. Money, money, money. An pa ka tann. Hey, avè mwen, mwen, avè. Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi. Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé.